O nini to, no aniniay ko fangcalay kira to no Pangcah, malecad kira saw. Hay. No aniniay ko sakakaay to patireng to, marikecay. Ira ko matiraay, aya, madeng kita misafaloco' to hatiraay saw, ano saan haw, madengay to, aka kita pisawad, ano sawaden ita kora tatiihay. Konanay ari patirengen ita. Sa han kira ko sowal, mahaenay. Sowal sato kira cangra, ano matira sa mama han hatira. To, ano ita kora faloco' no miso ta macakat ko demak no misapangcahay saan hatira. Faloco' no mako, maan ako ta macakat ko hoan no Pangcah hakini. Matini, mafokil kako to no Holam nara a caciyaw, mafokil to tilid nara, ano no Ripon a caciyaw nara, kona adengay. No Holam ko caciyaw anini, maanen ako hakini. Sa kako, ano mafana' kako to no Holam haw, caay kako kangodo a itayri sakakaay kira mihanay ta. Faloco' no mako, masa ko faloco' namo hanen saan kako, saan ira ko faloco' ako to raan yo. Konanay mafana' kako nara si'ayaw han ako ko ya ko king, ko sifo. Hanen, mahaen ko faloco' no mako masa kamo. Ano han ako, mihayay hakiya saan. Hatira ko faloco' no mako yo, hatira sa. Maan ako pakotay sa, mafokil kira pakotay ira. Safaloco'ay ko to demak. Kina no to'as a kakawaw han kira yo. Mana nori, ano nori ko diya. Saka konsi, konsi sa kira, sisi, sisi, ano kira. Kira. Congkay to a kira, saka ko kira. Sisi, sisi, ano ko. Ih, ay, oy. Ahoy, hay, ha, oy, ha, hoy. Ahoy, oy, ay, ha.